Faiva bugna coscì a fermâ. Devo andare sull'Aurelia, da che parte? Bisogna passare di sotto? Eh? Andare di dietro all'autostrada?